Tovbiẹ do ne ukoko mu. Wa tọ wa kpẹ o. Good morning, everyone. So I'm gonna speak Benin. I'm gonna still speak English. You know, this life of a thing, my brother, my sister. Oh, make this person no dey call me. Joy, I have to explain to you well now. La gun kan mi kan me we ati o we gbe. Hello, Joy. Hello, Joy. Ya de gbe tie wẹ, ya tie wẹ bande. I rre live. Eh, ga me o me tie ma worry de. It's a brother la. Ya tie wẹ later, Joy. I'm so busy now. Okay, I fi video nẹ, mẹ fi video nẹ. My brother na ya tie mẹ ya fian. Me o mo na ma kokoro wa. Ọmọ na later fian vbe odọ. Hello, brother Titi, mẹ te rre live, live yọ mẹ video ni gha wọ ghe nọ kọsa nẹ ọtuma kpa nẹ na lo vbe ẹkọ vbe continue vbe Nigeria. I wa hẹ the boy. Ẹ mẹ te unu wẹ ya call ba nia. Ẹ mẹ na ifi video. Cause ọkpẹ ni kevbe rọ sin. Ma vbe gẹ na te guan vbe the video. So, wetin I wan talk, my brother, my sister. That video wey I did, I do it in a prank. Cause I no mention anybody name, you know. So, but una dey change am to another places. Why? Because when I go to Esther show last year, when I wear my clothes, this lady wey una dey say me I refer this marriage to, she come use me to do yeye. Come humiliate my clothes, humiliate me join am. So when I saw the video, na I come call her, say, ah, my sister, vbe ma, vbe ma ewu mẹ ru wẹ te vbe nẹ problem. I no find you trouble. He say, no. He say, whether me hear my name for wetin she talk. Na I say, no. Na I say, but dem tag my picture put. He say, but she no mention my name. You understand? Now she come say, okay, that video, he go tell dem, make dem drop am. Dem no drop the video. Brother Titi, ebeni ya send ẹre egbe ba wẹ, ọ I ma no blog ẹ, ọ iye send ẹre etu, I ma blog ẹ, video na I ma wetin wa blog ẹ na send ẹre egbe. Wẹ ni ta. Idami yọ. Hello. Idami yọ wẹ, idami yọ, idami yọ. Ehen, so, for me, when I don tell you now, ya fẹfẹfẹ, a wẹ comment, a wẹ a fake account, I wẹ gbogbo ẹ. Na una dey cause problem, dey waka dey go. Me, I dey see the way dem dey carry my daughter picture, do everything. Dey curse me, curse my daughter. If you curse my daughter, me, I no go curse your daughter. I no go curse your children. But mommy, God mommy, mommy, God will, mommy, reward everybody. Mommy, mudia ne ni gu wẹ guan, ni gu wẹ guan, ni gu wẹ guan. Iya mẹ, enọwanrẹn, ọ wẹ mi enọwanrẹn, ọ wo khan, ọ wẹ mi ọ wo khan. Odẹ wẹ na gu wẹ guan, yana, I ma gu wẹ guan de, ni ke rre live video. Ichi wa go. Eri me je me me le gu wẹ guan. I wẹ ni gu wẹ guan, zẹvbe enọwanrẹn nọ gba 50 years nọ hin. Nọ gba 50 years nọ mu ye nẹ, I wẹ ni gu wẹ guan de ne na. Ma be je ni ma ri platform e, o me wan ni. Eh? Ẹzọ ni, eke ne Rita na mu wẹ arie, nọ na humiliate ewu wẹ. Ẹghẹ ni wa ya gbe, abi. Mama gui, mama gui de, mama gui, ẹghẹ ni wa papa, mama gui. Wẹ ya tie, yes, ba o. Na wẹ ya tie, wẹ ya tie wẹ. Ona wẹ, anyway, so yọ, ẹghẹ ni wa ya, ẹghẹ ni ukpọn, ẹghẹ ni ukpọn gbe yọ, ẹ gha nọ abi. Eh, no, guys, I really not ever who men well. Mo wa to be a make in anything. When me go, who men well, who men soon. My only to do. Ke ẹghẹ ni, ke ẹghẹ ni a de platform mẹ wẹ. Ma ya guan yọ ke ẹghẹ ni ma mẹ wa ye guan. Mama gui, oni na wẹ di video ni ne mu gugbe na, video ne Esther na re. Ogu me wa ma, oye wẹ video na nẹ. Ma ke do guan bo wu me wa. Ma be, nu wa na ma te be, ma mu ma be ni nu wẹ do ma ya e guan wẹ na ya. Ma be ya nu na te me iye nu ko ke kia. Iye nu ko ke kia. Iye nu ko ke wẹ. Iya wẹ status. Ni te mẹ kọ ma wẹ. Ya, ni te mẹ kọ ma wẹ. Uweke una gẹtẹ rọn. Uweke una gẹtẹ rọn, ni wa tẹ wa tama wẹ. Ma bẹ e video ni ya, ma emwi wa nẹ vbe dẹ wa na wẹ ne u da dọghe wọ ghẹ, ne wa eguegbe guan. Ma bẹ nu wẹ do wẹ video na nian, wẹ do wẹ video na nian. Wẹ ya je emwi ne ọ ka gberra rre, emwi ne ọ ka gberra, ya ye ẹre wẹ, erriọ do, erriọ ka wẹ video concerning wẹ. Meaning say you are not telling the world wẹ, ne u din ye wẹ na wẹ. din ye wẹ na Brother, wẹ vbiẹrẹ wẹ a ma ru emwi otọ, a i danmwẹ otọ. Emwi ne ẹ tu wẹ ladian, wẹ na wi iyẹn mẹ gu guan. Ghi mẹ rhie fẹ ẹdẹ yẹn, wẹ ya ru video gie mẹ. So, ọ sẹ na zẹ nu, ọ wẹ ọmwa ne ọ ma rẹn unu mwẹ, ọ ma rẹn ekẹ ne ọ kpo yẹn gbe mwẹ. Tete maybe vbene u miẹn video ni, u na tie mwẹ wẹ, a, Iyenukokomo. Dọmọ ne uwẹ ru video na gie dẹmwẹ, I wẹ, I wa ru ẹre for my own. Kele kele, wa na ghe video ni to the end. Emwi ni gbẹn yọ, wa ma miẹn vbe igbẹn ni eni ọmwa yọ, wa ma miẹn vbe sunu ye eni ọmwa, wẹ ọmwa na rhie fọ ẹre ta. U ma understand mwẹ na? Iye, iye, iye. A ma gbẹn eni ọmwa yọ ni te mwẹ kọ ma wẹ. U bẹghe video ni ya, a na danmwẹ ọre ya so tọ. Ko wiẹ ya wọ fi tama ẹre ta wọn igbinna muẹn. Okay, brother o, brother, ọ sẹ mẹ na vbe rhie video mwẹ na ladian wẹ, a wọ fi tama ẹre ta, ọ ẹghẹ ọre igbinna muẹn, ẹghẹ ne ọ ya ta wẹ irẹn ma so eni mwẹ ye video ni. Okay, ebẹghe, ni mẹ rhie gbe wẹ. Ebẹghe the point nẹ, ebẹghe the point nẹ, gu mwẹ gu wẹ guan ji. Gu mwẹ gu wẹ guan. Okay. Iran wẹ enọwanrẹn, ọ wẹ mi enọwanrẹn. Ma sa mwẹ na. Ma bẹghe okhuo na ma gu wẹ guan, na ya do settle vbe platform mẹ wan kẹrẹda dee. Okhuo na na respect ima, wẹ na vbe respect ima, wẹ ọkpa ma fi ukpẹ gie egbe, dadọghẹ wẹ ọghẹ khian kẹrẹda dee. It's a good thing. Ma sa mwẹ na. Ẹzọ ni ma fo vbe orhiọn uwẹ, zẹ vbe iye ọmọ, zẹ vbe iye ọmọ, Iyenukokomo ne uwẹ khin, uwẹ koko ibiẹka. Ẹzọ ni ma fo vbe orhiọn uwẹ, ọ do ye uwẹ vbe video na. Ne uwẹ ya guan na, ma rẹn ne wẹ, brother. Davio, ne uwẹ ya guan na je, ma rẹn ne wẹ, eni ta wẹ gu guan. Ẹ na, ẹ ya vbe, epa ya Davio, vbe epa, eni mẹ, eni mẹ, Iyenukeke ama nọ, Iyenukokomo nọ. Davio, Davio, ẹ na, a correct ya, a correct ya. Eni mẹ, Iyenukoko ẹwe ma nọ, Iyenukokomo nọ. Why? Because, uwẹ emwi nọ si ẹ ni na wan, uwẹ emwi nọ si ẹ na wan. Ivẹ rẹ wọ ma gha, I gha khian nẹ. Because a ma ke ne ovbi ọmwa rhie evba khuẹ. U understand mwẹ na? E video ni ma ru na nia, I vbe ma ya do vba evba khuẹ. Ma understand? So, for me, I see the way eke ni na rhie ukpọn mwẹ ghe odukhu wẹ, I mwẹ stretch mark, iran na wẹ egbe ya muẹn ladian. Esther Tosh, wẹ hu wẹ vbe ba nuan vbe, uwẹ, eke na na nẹ. Uwẹ, mo ni su wẹ ya yo tọ. The video with me too. Na vbe blog ẹ ba. You understand me na? Wa mu picture ovbi mẹ ladian. My daughter is very pretty, is a queen. Ovbi mẹ, ovbi ọhan ma wa mu picture ladian. Ọ balọ egbe. Ọ ẹ wọn nẹ. Ọ ẹ ni egbe bi ẹnẹ. Mama, iyọmọ wẹ khin, gun mẹ gu wẹ guan, iyọmọ wẹ khin. Iyọmọ wẹ khin. Iyọmọ wẹ khin ni, zẹ vbe aro ne ya ru wẹ. Kugbẹ kugbẹ vbe na be ru wẹ live video wẹ, vbe mẹ ya ru wẹ. Wẹ gberra vbe uyinmwẹ na nẹ. Wẹ gberra vbe uyinmwẹ na nẹ ye. Ewọ kene wẹ ghi a dia ma. Brother o, brother, vbene umẹwaẹn, umẹsẹ. U ma miẹn I celebrate umẹwaẹn. Wa ma miẹn vbe celebrate happy birthday. I ku yọ, I hu eya. So, I ma rre do rhuọn ọkpa ru video, emwa do a khian ọnrẹn. Iran do a ru egbe khian ọnrẹn, khian ọnrẹn, khian ọnrẹn, khian ọnrẹn. U ma understand mẹ na? Ọ tie iran nian do a khian vbe. Ọ tie mẹ na vbe do a viẹ evidence ladian. If not, I ghẹ dẹdẹ guan wẹ. Ni wa ko ẹwẹ, but I gualọ. 'Cause avbe comment, avbe callers, avbe lovers, nọ wẹ iran love emwa vbe Facebook. Eni, ọ do a to ẹmwẹ na into another saga. You understand? For me, ma ọmwa rhọkpa mwẹ a problem. Ma ọmwa rhọkpa mwẹ gbe ẹzọ. You understand? Ọmwa nọ wẹ irẹn, ọ ni ẹkun mwẹ gbe ẹzọ, ni ẹkun mwẹ gbe na. A rrie train station, a ya gbe na. Ọ a miẹn egbe. Wẹ ne dede, wẹ ne dede 50 years, ọ ta wu wa bọ ọmwa rre train station, a lele ẹgbẹe na na ye. Well, I mean, I get a pa, me only me say the day. My mother was, I was 7 years, B J me wu. I'm so happy me mu ẹzọ wẹ, because me ma mu ẹzọ ke wu. I'm so happy to be a old woman. I'm so happy. Mudia, vbene wo ba sẹ na, vbe wẹ wi ya mu, lele ọmwa gbe na vbe train station, wẹ kha mẹ wẹ la wa ine. Why? Because you know, if you hear we live video, it's not good. Why? Because we are the same. Iran wẹ na ọ tẹ mata. Iran wẹ na ọ tẹ mata. Iyima, iran wẹ na ọ tẹ mata. Iyima, iran wẹ na. So, ọmwa gha gu ọmwa guan, wẹ na gu ọmwa ni guan, iran do a ta wẹ, ọmwa na edede nọ, ọmwa ẹfe nọ wọ na. Edede ta de nọ. No, no, madam, see man away me. Nah, madam, nah, nah, nah. Video na gbon ya me one. That video, e pain me. A video. But she, she want reply me. She said she don't mention my name. Okay, uwẹ vbe do kha ma Okay, I said okay. Uwẹ vbe do kha ma wẹ ma mention any name, abi? I ma make sure wẹ ma miẹn eni vbe video vbe abo, wẹ miẹn ọnrẹn. Madam, madam, wẹ ma miẹn eni vbe. Ne I tie mwẹ ọkọ ma wẹ, ne I tie mwẹ ọkọ ma wẹ. Wẹ ma miẹn, okay, vbe uwẹ ke wẹ video ni, wẹ mwẹ ne ọ bi mẹ, mẹ mwẹ ne ọ bu wẹ, vbọsẹ ọ ma na tie mẹ, wẹ na di mẹ ya go vbe odọ ni ghẹ, edede, edede, ughẹ, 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 imẹ ye ọmwa ya gbe ogie papa. Cause imẹ rhie emwi. Why? Because agbọn na, agbọn na, agbọn na, imẹ wa rhie emwi ẹghẹ rọ. Igho ni mẹ he kẹ, imẹ khian fia ne ovbi mẹ, imẹ rhie emwi brother. Ewu, ọsọvbọ. Vbene imẹ je na nia, iran ta ru imwẹ ọkpa, I wa mwẹ ọkpa ne ọ viọnviọn mwẹ re, ọ wa rre nọ, ọ rre nọ egbe ọkhọ mwẹ. Emwi hia ne a ya yan agbọn Osa fiọ ẹre. Hello. Madam. Network. Madam. Hello. Madam. Madam. Vbene? Ah, Odisa. Daddy, iye madam, tie mwẹ, yo sarugue, yo sarugue ne ọmwa ya. Iye mwẹ. Tie mwẹ, yo sarugue, ọ, iye uwa ẹla, ejo mwẹ uwa ẹla tie, uwa ẹla ọmwa. Madam. Uye da egbe tie mwẹ madam, obẹghe wẹ nian. E brother mẹ tie wẹ siẹn. Ehe, e brother. Ọ tie mwẹ sister. Ne I tie wẹ sister. Ehe, sister, u ma tie ne ovbi mwẹ gina vbe na. U tie mwẹ sister, mẹ ma like madam, emwi ne ọ tie ma like madam, ghẹ I na suse. Avbe madam iran ye ọmwa ru egbe. So I don't like that name. Na I make am. I ma like name. Iran vbe gbọn ye platform, mẹ vbe kha ma iran, wa i gbọn yọ, I ma like. Ẹ nọ. Kọ baba. Ede ni. Ọ wẹ ti vbe tie mwẹ dede. Ẹhẹn, dede, dede, dede. Ye mwẹ. Ẹhẹn, I a gu wẹ guan, mẹ rre do gu wẹ guan, no de mi a de gbe ye gu wẹ guan vbe na. U ma bẹghe ne u na tie mwẹ ke ne u dia. Ọ zẹ na ọkhọ kherhe kherhe na, ẹ na ọkhọ. Ya mwẹ emwi ne a talọ ma wẹ. Every day, vbene mẹ ya gu wẹ guan ne u dia, ọ ghi wẹ tie mẹ. Mẹ, emwi bu ne mẹ a talọ ma wẹ, wẹ a tota, wẹ a o, wẹ a mu ẹn o. Brother, titi emwi ọkpa vbe irọ na tama imẹ vbe agbọn na. Nọ ni khian ghi mu o, ọmwa ne ra wu iye na wu. Iran eva kpa, iran eva kpa, ọna wu, ọna tama mẹ ka ghi o. Iye ọmwa ne gbe ma o, ọya o, iyo, ọ kẹsẹ nọ. Wẹ, because u na guan ọmwa guan, wẹ na guan ọmwa guan nia. Emwi hia ne uwẹ ta ni, ọmwa ni ẹ ti vbe pick sense vbe uwẹ, ọ vbe ya wan. Madam. I cannot think. Dede. Wẹ u gu mwẹ guan ni a gbe gbe wan. Dede. No, I can't do that. Dede ni gu wẹ guan, dede ni gu wẹ guan. Ni gu wẹ guan dede. Amen. Ọ ma guan, wa dan vbe ọ dede. Uyinmwẹ ne u yin na. U accept uyinmwẹ ne ọ ma gba nọ, ẹ do ghọghọ. Ovbi uwẹ a gha ghọghọ ẹdẹ nẹ, ne iran do ajo, iran da yin mẹ te ovbi uwẹ. Vbene uwẹ ya ru ni. Daddy o, u ma sunu, Efa Dọmọ, ẹdẹ ne imẹ ya rhie emwi vbe August, ne ọ ghọghọ gha, I wa rhie emwi, wẹ i ni igho ni mẹ zẹ evba. Okay, wẹ do ukpọn wẹ. Ni mẹ jọ ni, wẹ i ni igho ni mẹ ya du ukpọn ni. Okay, wẹ do wẹ. Iyo. Wẹ do wẹ. Ẹ na ghọghọ, I wa rhie emwi, u wi bi gha ye, bi gha rre soro. Mo jale, mo jale. I wa rhie emwi. Mo jale dede. Iyo, dede. Ikun ni bẹdẹ, imẹ mu ẹve. Dede, mo jale. Mẹ i wa so wa agbẹjọ. Dede. Ẹ wẹ na vbe do wẹ uwẹ na. Ẹ wẹ na vbe do wẹ uwẹ na. Ee, brother. Ẹhẹn, wẹ, ẹmwẹ ne uwẹ ta mẹ ya rhi, mẹ ya rhi tọ wẹ na wẹ, ọmwa ya do ghọghọ. Ami, ọmwa, ọwẹ, iyọn ya si wan ghẹ ẹdẹ ne ovbi Ẹdosa. Ọwẹ, ọmwa ne ọ gu ọmwa ghọghọ, ọ vbe miẹn ne ọ gu ẹvbo ghọghọ. But ya no, ma da wẹ ta, ya no, wẹ ta, wẹ ni na ti wẹ. Ọmwa ne ọ gu ọmwa ghọghọ, wẹ ni wẹ ti bu wẹ, ọ vbe miẹn ne ọ gu ẹvbo ghọghọ. But wẹ ni wẹ ti bu wẹ, u yi nu koko ọmọ hin. Wẹ ya koko ọmọ ẹmwẹ iran na nian. Eh, edu. Wẹ ya koko ọmọ ẹmwẹ iran na nian. Ọ ma nian, epa, ivbiẹrẹ wẹ, a ma so wọ họn. Evba bọ, ma understand. U na do ghẹ, u na ghe video mwẹ ya fẹ. U na ghe video mwẹ ya fẹ, Red Dead nọ rọ baba, ọ ma se 100. Ni ke wẹ video. Ọgho mwẹ wu khian. Ẹdẹ a i suẹn a gbe, ọ ya rri evbare, I tie ẹbọ nọ mwa. Wa vbe miẹn video mwẹ ya fẹ, u ma vbe miẹn video ya mu ẹbọ gbe ọmọ. Mẹ a ku vbe miẹn ne ọ mu ẹbọ gbe ọmọ, sẹfi a họn mẹ, wa he tie ẹbọ ne emọ. Emọ ma mwẹ emwi ne ọ sivbọ nọ na, wa ghẹ ghi tie ẹbọ ne emọ. So, ne iran kevbe tie ẹbọ ne ovbi mwẹ ne odẹ, wẹ he miẹn mẹ na vbe ru video mẹ na ya tie ẹbọ ne ovbi iran. No, I can't, ọni ọ i ye enu koko. Davbe ne I tie ẹbọ ne wẹ. You understand? Wọ de, wọ de disgrace, wọ de disgrace gie owẹ, wọ de disgrace gie owẹ, mama. But disgrace ne ovbi mwẹ o, God forbid. Okay, iran ni kẹ ne ọ ghi guan ni, ne ọ ghi rre ovbi egbe iran, iran na rre ovbi egbe, ẹ dia rhie disgrace ne ovbi iran, ma rhie disgrace ne ovbi mwẹ. I dey make my daughter popular. Imẹ make, imẹ popular, bro. Why? Because I ghi a rhie disgrace, wẹ miẹn ẹdẹ i ladian, I do a guọmwa gbinna. If you, u na nẹ mwẹ vbe Manchester, man, mẹ guọmwa tuẹ ke ra mọ si mi, wẹ i si winna vbe ladian. I vbe vbe lovbiẹ mwa na, u na gọ ya tie wẹ nodẹ, ẹ tu gha rhie vbe ogia. I ye rri winna. So vbene I vbe gu ẹguọna, ọ vbe rre 1 o'clock, I ba vbe kpa. So mẹ tuẹ ke, I just tell man, you dey come out. Ovbi uwẹ ne okhuo na, iran na mu picture ẹba emwi ne uwẹ ta na ni, iran na rre ovbi uwẹ na ni. Emwi ne ọ gba nọ. Ọghọ ẹvbo ni a mu, epa, damwẹ, ọmwa ne ọ biẹ dẹrriọ, ọ wa biẹ, ọmọ ni wa rre, a ma kue mu ẹsẹ, owa, ẹyẹ na tie ẹbọ, ọmọ na ma he fian ukhọn. Ọmọ na ma he fian ukhọn, epa o, ne imẹ vbe ye uwẹ zere, oghian ne iran na vbe a tie ẹbọ ni vbe oghian vbe dẹrriọ ni. Ẹmọ ma vbe suẹn. Ẹmọ suẹn, ẹmọ rẹn dẹ, emwi ne iran guẹ nọ, emwi ne iran guẹ, wẹ vbe akọ arọ. For me, a i miẹn ne imẹ ru, mẹ khian tie ẹbọ ne ọmwa. Ọmwa mu ovbi ọmwa rre, ọ gbe rest in peace ya. Ọ gbọn yọ. Ọmwa mu ovbi ọmwa rre, akpannọ rre, ko ọmwa i biẹ so, ọ wa biẹ ne oghian, a ni lele ọmọ ni. Zẹ vbe okhuo, okhuo ọba ni. This video, this media na dey do am, which is very bad. Ẹni a lele iran wẹ, brother, brother. Ẹni ni mẹ ru ni, wẹ dame ime, Wẹ danmwẹ ẹmwẹ, wẹ danmwẹ ẹmwẹ kho na, danmwehọ mwẹ, danmwehọ mwẹ. Maybe ma i guan ẹvbo ẹdẹ na. Wẹ wu wọ tie wẹ ma mwẹ, una wẹ ini tie wẹ, wẹ na vbe do tie mwẹ. Wẹ ivbi ẹvbo wẹ, wẹ gi mẹ gu wẹ guan. A gbẹ nọ ma guan. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan. Ive tọ wẹ so that all the whole world ive bẹghe. Kọmọ kọlu wẹ na sọn, wẹ ma si egbe, wẹ ma si egbe ni mẹ guan nia. Wẹ ma si egbe ni mẹ guan na. Damiọ, wẹ ma si egbe ni mẹ guan nia. Vbene mẹ gu wẹ guan na, iran wẹ ma gha guan fo. Okay, ma wẹ guan, wẹ guan. Wẹ guan nia, wẹ guan. Ma gha guan fo nẹ, deghẹ wẹ si egbe ni mẹ guan, ma gha guan fo, wẹ ya danmwẹ video mẹ. Wẹ ma guan fo, ma a guan fo, a gha ta, a gha ta nẹ, a gha ta mwẹ na nẹ vbe na. A gha ta mwẹ na nẹ vbe na. Wẹ kpa wẹ ya danmwẹ video mẹ. Wẹ danmwẹ video mẹ. Ọ ma danmwẹ okpa na danmwẹ ukpogieva. U de egbe danmwẹ ọre. Egbe wa rhie ẹwaẹn vbe uwẹ ẹre. Mẹ a vbe rhie ẹwaẹn vbe uwẹ ẹre vbene mẹ a vbe zẹ egbe ya ghe video ghi mẹ na. Mẹ a rhie ẹwaẹn vbe uwẹ, wẹ a rhie ẹwaẹn vbe uwẹ ẹre. Wẹ si egbe ne mẹ gu wẹ guan. Zẹ vbe okhuo ọba opportunity ne ya gu wẹ guan na. I na ladian ẹbe na da gbe ugbo yan wẹ. Wẹ a ghọghọ. Ẹmwẹ ne I ya gu wẹ guan kere ne odẹ. Wẹ Wẹ gi mẹ guan nẹ, wẹ gi mẹ guan nẹ. Ne I ma rhie wẹ ọka. Wẹ gi mẹ guan nẹ. Wẹ gi mẹ guan nẹ. Gu mẹ guan nẹ. Wẹ na do tie ẹbọ ni. Wẹ gi mẹ guan nẹ. Mẹ ru I nọ mu imẹ họn mu wẹ. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan nẹ. Cause mẹ ma kan mwẹ ka wẹ. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan nẹ. I don mention your name for that video. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan nẹ. Ughian gu mwẹ gui wẹ, emwi ne I ru, ẹ ma. So, ughian sẹtin je ẹbọ yan mwẹ. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan. Ughian sẹtin je ẹbọ, cause I ma he tie ẹbọ ne uwẹ dẹ, I ma he vbe ru video wẹ dẹ, ne I ru bad video guẹ. Go and look all my platform. Wẹ gi mẹ gu wẹ guan nẹ. Sẹtin wẹ na tie ẹbọ mẹ. Damiọ, gu mẹ gu wẹ guan nẹ. Ọ tama wẹ zẹ egbe ne mẹ gu wẹ guan. Zẹ egbe. I na da do dan ughian wẹ. I listen, mẹ wa listen. I na da do dan ughian wẹ ba, wa like a. U like ẹre? Oh, I like ẹre. So, a mistake ne uwẹ made, a mistake ne u made. Vbene a correct, vbene a gu wẹ guan na, ya sẹ egbe ọmọ ne u biẹ. Ya sẹ egbe ọmọ ne u biẹ, iran wẹ iye ọmọ a gha khin ne ọ wan ẹnẹ. Ọ ghi ghe emwi ru. Ọ ghi ghe emwi ru. Ẹ i emwi ne ọ gba. Vbe iye ọmọ, zẹ vbene uwẹ tie egbe uwẹ Iyenukokomo. Wẹ wẹ video ni vbe ne odẹ nian, wẹ wẹ video ni vbe ne odẹ nian. Mẹ na miẹn, mẹ na do gu wẹ guan, wẹ na tie mẹ. Vbene wẹ ya gu mẹ guan platform mẹ na, ọ ye ne wẹ propose iwu. Wẹ te wẹ ya te drama, u wẹ do. Brother, brother, gu mẹ si wan kpa, gu mẹ si wan kpa ma wẹ. Gu mẹ si wan kpa. Emwi ne uwẹ kha gha ma ru wẹ o. Ne u khian na wa gbe ẹe ua, u ma ye rre, u ka vbe wẹ ọmwa ẹre. Ọse mwẹ, danmwehọ mwẹ ghe o, emwi ne uwẹ kha gha ma ru wẹ ẹre o. Ne u khian na wa gbe ẹe ua, u ma ye rre, u ka vbe wẹ ọmwa ẹre. Ka vbe họn, eko. Mama, me too. Gu mẹ guan. I wan wẹ a wa, wẹ wa da si wan ni ma vbe platform, ma bọ ru wẹ rre. Ogie, ogie, ogie. Ogie fe wẹ rre, ogie fe wẹ rre. Egbe mẹ a gu wẹ guan. Ma bọ ru wẹ rre, dẹgbe si wan ni mẹ, dẹgbe si wan ni mẹ. Ni wẹ, wẹ like ku. Dẹgbe si wan ni mẹ. Emwi ne uwẹ kha gha ma ru wẹ ẹre o. Ne u khian na wa gbe ẹe ua, u ma ye rre, u ka vbe wẹ ọmwa ẹre. Sister, danmwehọ mwẹ o, emwi ne uwẹ kha gha ma ru wẹ ẹre o la o, ne u khian na wa gbe ẹe ua, u ma ye rre, u ka vbe wẹ ọmwa ẹre. Dọmọ sa. Danmwehọ, God bless you. Gu mwẹ gu wẹ guan ẹdẹ nẹ na ye. Gu mwẹ gu wẹ guan, wẹ okhuo ne ọ ghi biẹ nẹ ya fẹfẹfẹ, iye mwẹ tian ẹre. Iye ọmọ wẹ uwẹ khin. Iran wẹ, a na kha wẹ, a ya bọ ọmwa nẹ, I forgive na I forgive. Ẹ na da suẹ wẹ emwi ọkpa nọ, wẹ kha wẹ ọmwa ka wẹ ni, wẹ ka vbe wẹ nẹ. Ẹ emwi ne ọ gba ye. Ẹ emwi ne ọ gba. Ẹ emwi ne ọ gba. Wa gi ma dọlegbe ma ye. Wa gi ma yin vbene okpia Edo. Wa gi ma yin vbene okhuo Edo. Ideri vbe sọ, ideri vbe sọ kpa ma wẹ. Wa gi ma dọlegbe yi. Ẹki na do sẹ ne ye o, a wa gbọn ughe gbe. Wa gi ma dọlegbe yi. Ẹki na do sẹ ne ye o, a wa gbọn ughe gbe. Dọmọ. Because e la wu, dọmọ. E la wu emwi ọkpa nu a wu mwẹ. Wa khama okpia, a khama okhuo ne iran la ne iran gui. U ma wa mu iran o. Idọmọ ne khama ighẹ iye brother. Dọmọ ne mẹ ighẹ khama ne gha gui, to kia ne ighẹ khama. Mẹ ma sẹ vbe wẹ emwi rhọkpa na. Uwẹ wẹ mẹ i ta wẹ e video ni u. Ni u, i ma suẹ ne agbẹ ma suẹ ne ọkpa wa gui. Iye ra mẹ. Danmwehọ ji, danmwehọ ni te kọ wẹ. Ekpekua ghi gbe imẹ vberriọ. Dave, I ma gbe ẹre koko. Ekpeku nọ. I ma gbe ẹre koko because oya ni wẹ. Oya ni wẹ. Avbe emwa nẹ, ye oya ni wẹ, de gie wi wẹ na. Oya ni wẹ, de gie wi wẹ na. Mẹ live Facebook owẹ na, picture wi wọ ghi vbe Facebook ya, vbene ovbi wẹ na, vbe Facebook. Even ovbi ẹre ya. Ọma ni, ọkara ni, amẹ ma, brother, mẹ ma viọ picture ovbi mẹ ka lẹ e. Dave, ọwẹ gbe mẹ ma viọ ẹlẹ e. Vbene ọ ya. Oya famous, anything no, oya wẹ ni agbẹyọ. Brother, e picture no like Facebook yẹn. Ọ la hin ni, awẹ ma rẹn. But so, wẹ maybe wẹ ya ighẹ miẹn wẹ gie yo, wẹ la, e picture ne ọ wegbe, ne ọ wegbe, ne ọ wegbe, ne ọ wegbe, e ya rre Facebook. E Facebook a ra miẹn ya. Eh ni, you understand me na? So, mẹ ma wẹ anything, anybody, o, even a vbe tie mwẹ ba wẹ, mummy, I see my picture. Ọ vbe je school, ọ miẹn emwi ne iran gbe yọ. Okay, ya vbe nọ ta vbe, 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 madam, ije nogie. Ma bẹ vbene okpia okhuo, emwi ne uwẹ ru na iran tiẹbọ ne u ghi iran wẹ ba, vbene ka put ẹre yọ ni. O, ọdafẹn ovbi wẹ na do miẹn wa khuẹ nian. Ọdafẹn ovbi wẹ na vbe ladian, na vbe da gu wẹ guan vbene wẹ a ghọghọ yọ. Brother o, brother, dave o, ẹgui la baba, ẹgui, ẹmwẹ ne a ta na. Ẹ na ke miẹn wẹ, a mu erha ọmwa vbe iye ọmwa, a mu ẹre a die live video ọmwa. A mu emwa ne ọ rre idin, a mu rre. Emwi ne ọ ma ma ru vbe Nigeria, a wọ wẹ. Epa, ẹ na. Eh, iran vbe ka, iran vbe mu mẹ oje we. Iran vbe mu mẹ oje we, wa sọkpa. Eh, gbogbo ẹgbẹ bẹ tẹlẹ, ẹ na ke sunu. A ma wẹ mẹ bi iran like wẹ, ẹ ghi free ke ma. Mo jẹ ni ke ẹ fẹ sa vbe mọ nọ, e wan de na nia. Ọdọ wẹ, ijo, mi ni wa, uje koko, mo. So, avbe emwa ni ka susu ya yi wẹ te mata nọ Facebook rọ ma lele wẹ. Ya gan wẹ, ije. Ọ wẹ ri ọka je, ri iran je. Dave yọ, dave yọ, ya yi te mata nọ rọ ma wẹ. Ya yi te mata nọ rọ ma wẹ. Ọba ọkhọ. Ya yi te mata nọ rọ ma wẹ. Zẹ ovbi Ẹdo ne uwẹ khin. Zẹ vbe age ne uwẹ ghi ye na. Egbe avbe uyinmwẹ na, ma bẹghe ne ma ya sẹ ẹkpẹti uwẹ na sin nia. Ma wẹ ya suẹn guan sin, you suppose need to tama wẹ ya fẹfẹ. Brother o, u ma sẹ gun brother, dave yọ. Brother, brother, ẹmwẹ fian yọ, igho vbe ọmọ fian yọ ne. U understand me no? Eh, e video ni nia, iran mu ẹre yọ nẹ nia wẹ. Erita ghe emwi ne ọ ka vbe ru mwẹ re, ghẹ ọ si ẹmwẹ na vbe, ọ ya mu ẹre, do wẹ ne I send ẹre guẹ, ne I send ẹre guẹ. Ma understand. Emọ miẹn ọkpa ka tie emwi na sọn. Emọ miẹn ọkpa ghi tie mwẹ, ọ wẹ a, ọ wẹ video ni ru, ọ wẹ, ẹ wọ mwẹ mwẹ. Ya te ko ma wẹ, ya te ko ma wẹ. Emwi ne ọ yo ru mu imẹ ne mẹ na ladian nodẹ. Emwi ne ọ yo ru mu imẹ ne mẹ na ladian nodẹ. Emwi ne ọ yo ru mu imẹ ne mẹ na ladian nodẹ. Emwi ne ọ yo ru mu imẹ. Because Erita na, platform mẹ wan. Ẹ ma na bu ẹzọ na ne uwa vbe dẹrẹ owo dadọ ghẹ wẹ vbe ẹzọ. Ẹ, ọ ni, wẹ ma dede, wẹ ma miẹn picture, wẹ miẹn picture na dẹ. Wẹ miẹn video na dẹ. Video na ni mẹ send gu wẹ na, wẹ miẹn dẹ. But iran wẹ gberra ne ma ke khama uwa ne uwa dadọ ghẹ wẹ vbe ẹzọ, wa wẹ video ni gbe. Ẹ, but wẹ miẹn video na, wẹ miẹn, wẹ dekun video na. Kọ vbe wẹ ya gba, ọni na miẹn wẹ ma ka dekun video na. Ena ka dekun video, wọ sẹ dẹ gu mẹ, wọ sẹ dẹ gu mẹ no dẹ, but ya nọ wọ ta kpa, ta ni mẹ nọ wẹ, wẹ zegbe ni mẹ gu wẹ gu. Zegbe ni gu wẹ gu. E video ne Rita ru ni, e video ne Rita ru, ọ wẹ gberra ne ma ke du settle wẹ platform mẹ wan vbe dẹrọ a. Ma vbe visa vbe gu vbe, ma ma vbe gu vbe platform. Edan dọghọ rri ọghẹ. Eh, okay. Uwẹ imẹ rre, imẹ na tọ okay, mẹ na do kha wẹ ne Edan dọghọ Ẹre na do rri imọ ne uwẹ. Ọ na do tama mwẹ wẹ, iye ne u koko kia. Yẹn ghi te iye ne u koko kia, evba mẹ na tie koko biri. Evba yẹn na tama umẹ wan wẹ a, imẹ tie ọdafẹn koko biri, yẹn de ne imẹ. Ẹre mẹ na wẹ, wẹ ọ ka tie mwẹ iye ne u koko kia, baba na. Ko ghi ka iye ne u koko kia ka. Eh, ovie, mama, ovie do wẹ biẹ na, ovie do wẹ biẹ na. Ovie do biẹ na o, ovie okoriọnmwẹ biẹ na. Okay. Mudia nẹ, de na ego, de na wa tie ego, de na ego go biri wọ. Ovie, ovie wẹ si biẹ na, ovie wẹ mwẹ biẹ na. ego go biri wọ. Imẹ ọmọ dama ya mwẹ vẹ emwi owa ti se. Mudia nẹ, de na ego go biri wọ, de na ego go biri wọ, de na ego go biri wọ na. Mẹ na nọ koko biri, ọ emwi ne irẹn tama mẹ, de nọ iye ne u koko kia yi. Avbe koko kia, ekia ẹ ru rọ o, mẹ wẹ ẹ ru he, a rhie ekia rhie uwu eji. Dede, ba ya koko kia. Dede, wa gha yin emwi yan na vbe ẹvbo, ẹvbo diẹn. Dede. Vbe wẹ a, wẹ a vbe pa o, ne uwẹ ke guan sin nia, obọkpa obọkpa wẹ gbe ze wẹ, mẹ irẹn tama mẹ wẹ, Ọta ni mẹ nọ wẹ, ọta ni mẹ nọ wẹ. Umẹ wan guan, umẹ wan guan. Davio, ọta ni mẹ nọ wẹ, wẹ ma kue ni mẹ rhie. Davio, wẹ ma kue ni mẹ rhie. Davio, ọta ni mẹ nọ wẹ, wẹ ma rhie wan ni mẹ rhie. Ọta ni mẹ nọ wẹ, wẹ ma rhie wan ni mẹ rhie. Igbagba mẹ nọ wẹ ọta na, na wẹ dọjọ ọta ni. E Rita wẹ video na gbẹrẹ. Dọta nu nọ mẹ, dọta nu nọ mẹ ni ma sa. Tama mẹ. E, a dẹgbe nọ wọta na, a dẹgbe nọ wọta na. E video na ne wẹ send gi mẹ vbe na. E Rita wẹ gberra nẹ ma ke, ma ka je platform mẹ wa vbe dẹrọ, mẹ na ka mu dadu wa na do mu amẹ na rọ na wa ghi gu ni wa wẹ vbọ a. Ọta mẹ nọ wẹ re. Mẹ ka sa uwẹ nẹ si ni ka. I ka sa wẹ, ọ ka wẹ gberra nẹ nia, which is seven next year re. Vbe ẹghẹ next year re, ne ọ na rhie Manchester. Okay, mudia nẹ. Gbe emwi ma, mudia nẹ. Gbe emwi ma ghi ka mu Ọwọ gbe. Ọgọ mẹ kere, ọ na wọ ọghe, ọghe the other lady rẹ. Ni a na ye ikue. Ikue, para. Wẹ de answer ni mẹ nẹ nia. Wẹ de answer. Only my vow. Wẹ de answer ni mẹ nẹ nia. Wẹ de answer ni mẹ nẹ nia. Eh? Wẹ dẹrọ, ma na wa ghi gu wa mu ẹzọ fua o. Uwẹ time wa vbe dẹrọ ni. Time wa vbe dẹrọ wa ghi gu wa mu ẹzọ fua o. But wẹ na ẹdẹ gbe do ladian nian. Zẹvbe iye ọmọ, Iyenu Eba. Ẹzọ ne uwẹ gha miẹn ima ni ma ghẹ i gui, ọ ẹzọ ni ma na feel emwi gie egbe vbe e platform. Okay, ne uwa na feel emwi gbe. Ọghe nọ ka yin ka ya mu. Ni ma na feel gbe, ma na feel unu gie egbe. Uwẹ na do kha mẹ, mẹ wẹ wẹ a. Iyenukokomo, ma ya na i gha gbogie evba. Una i wẹ, ni ma rẹ wẹ, mẹ wẹ na wẹ, ja wa ẹ wẹ, ja wa ẹ. So, but this video is still going. La. Video na ya ru wẹ, ọ ya ma. Okay. Ne video ni na ya ru wẹ ba, video ni, wẹ na wẹ do wọ wẹ na, na gbọn mi, wẹ wọ wẹ nẹ. Fine. Ibẹbẹrẹ ẹmwata nọ rọ, ọ ka, uwọ ka ru wẹ e, ẹ wẹ na vbe wẹ e, abi? Yes, na. A prank, yeah, it's prank. But iye ọmọ ne uwẹ khin, zẹvbe iye ọmọ ne uwẹ khin, zẹvbe okpokhuo ne uwẹ khin, old woman ne uwẹ ya ghe, mẹ ya ghe uwẹ. That's a woman, okhuo ne ọ advance nẹ, ọ yi mẹ do gu uwẹ guan nodẹ, mẹ ma wẹ video ka rrọọ vberriọ ni. Uwẹ te ne u na vbe guan, but ọ lete wẹ, vbene u vbe ya guan, ẹ ti watch video wẹ ya fo. I just see the video. Iran na mu picture mwẹ vbe ọghe mwẹ yọ. So, I wa miẹn utie dede, dede. Na wa miẹn ọmwa ne khian khian mẹ. Amẹ oni mẹ vbe sẹ 120 or 150. Emwi na na vbe run nọ. 115. Madam. 'Cause emwa vbe age of 80 years, 80 years. A ye viẹ. Iye mẹ. So, wẹ nọ hiẹn, eh? Vbene I ya ladian vbe nodẹ, I na wẹ da ladian vberriọ ni, emwi ne ọ gba. Iran wẹ, ọmwa gha khin, emwi ne ọ rhie khama wẹ, ma bẹghe na na ya ni ma ru na nian, eh? Emwi ya ni ma ru na nian. Ẹghẹ wẹ do ya vbọ uwẹ, at the wrong time wẹ ya vbọ uwẹ. At the wrong Okay, ẹdẹ ni ya vbọ uwẹ vbo, ọ na gha good time. Davio, Davio, ma, Davio, wẹ gi mẹ guan fo nẹ. Emwi nọ sẹ na wẹ the wrong time wẹ ya wẹ. Emwi nọ sẹ na wẹ the wrong time wẹ ya wẹ. Emwa ne ọ bu ma miẹn uwẹ ni nian. Emwa ne ọ bu ma miẹn. I ma je ma miẹn, vbe ẹghẹ ne mẹ ma miẹn. Iran miẹn. Iran miẹn. Iran miẹn, iran miẹn. Okay. Ọmọ na mu ẹre nian vbe Godfather. Every blogger ya mu ẹre. So, Blogger ya mu ẹre. So, ma bẹghe, ọ Ya mu ẹre. Okay. Ọ wẹ do vbe ye werriegbe na wẹ, but ọma. Iran mu ẹre. But iye, ne I ye ọkpa ne a ye khama wẹ, but wẹ I khama wẹ video concerning wẹ nẹ, wẹ send the video give me, mẹ miẹn the video, wẹ na vbe do wọ ghe, wẹ na vbe miẹn kpo, ma mẹ wẹ ne u dọni ọsẹ, wẹ na vbe winna werriegbe. Emwi ọkpa mẹ khian emwi wẹ re, zẹ vbe iyọmọ. Iran wẹ emwi ne uwẹ wọ ọmwa ru wẹ re, ne uwẹ wọ ọmwa re. Gbẹmwi ka iran ka mu picture wẹ, ye e video ne ka ru nẹ, wẹ na vbe a dee nian, wẹ na vbe do wẹ ọghe irẹn. Wẹ te wẹ ye miẹn kue ma agbọn na wẹ ghe emwi ne ọ si ẹvbo na wẹ. So mẹ hẹn khama uwẹ zẹ vbe iyọmọ. Isi ẹsi gu wẹ gui na, isi ẹsi ro vbiọ. Because of devil, u prove video ma mwẹ. U prove video ma mwẹ. Una wu na vbe tie, ọ na kha wẹ, yẹn ma suẹn. Yẹn ma suẹn ni. Wẹ na vbe kha wẹ, wẹ na vbe ne mọta du wẹ suẹn ni, na wẹ, but vbene mẹ ya bẹghe ẹre, ọ ghi mẹ, ọ ghi mẹ la do gu wẹ guan vbe rhiọn ni. Zẹ vbe ọkpa mẹ hẹn khama uwẹ zẹ vbe iyọmọ. Zẹ vbe iyọmọ. Imi a rin wẹ because ya wini, isi ẹsi gu wẹ gui because wẹ prove video wẹ ma mwẹ. Wẹ na wẹ una vbe tie, ọ ma suẹn ni wẹ. Ọ wẹ ma suẹn ni wẹ. Wẹ na vbe wẹ video wẹ nian. Wẹ na vbe do kha mẹ wẹ ma suẹn ni ẹ. Emwi ọkpa mẹ hẹn khama uwẹ, zẹ vbe iyọmọ, iyọmọ. Video gho vbe uwẹ nian, a da mu ẹba picture uwẹ. Iran rinmwian re blogger ne iran rhie picture uwẹ ẹre vbọ. Ọ ne uwẹ tobọ uwẹ, ne u vbe ladian, ne u khama agbọn ne iran forget, ne iran ẹwẹ, ne iran rhie picture uwẹ ẹre vbọ. Brother o, Uwa ẹwẹ brother, vbe sọ na. Brother, ẹgui, ẹnu ẹwẹ ẹmwẹ ne u ta ghẹ, I ma yayi, I ma danmwehọ. Ivbiẹrẹ wẹ, imẹ ye vbe ghọghọ vbe a mu ẹba mwẹ. Ovbi mwẹ, ọmwa dan na, that is, agbọn vbe rẹn wẹ do khuo na ka mwẹ ọmọ. U ma understand? U ma understand? Ovbi ẹre ọre mwẹ nọ. I ma ra, a ma mu mwẹ vbe azẹn, a ma mu mwẹ vbe oso, a ma wa na do mu ẹba ẹre. U ma understand? So, bro, emwi ne imẹ ro ne imẹ ta, emwi ọkpa ne imẹ ro ne imẹ ta ne ivbi Ẹdo ni rre emidian. Wẹ a na mwẹ khọ ọkpa, emwi hia, ọ dedu na ne ima ya fẹ. Avbe emwa hia ne ọ ka rre live video na, before ma ni kẹ kevbe do a deba, emwa na vbe do a deba na. Eso egbe wẹ so nẹ, iran ghi wẹ saga, wẹ ma rẹn? They don calm down. Ẹghẹ ni na, na rre, wa rugbo, u na rre iwinna, iyo, ọmwa na la o, ọmwa na la o, iyo, ni kẹkẹ so wa o. Eya na yọn vbe ẹghẹ ni, but eni egbe wẹ iran ne iran ghi wẹ saga. Ọ iran do ghẹ wẹ, avbe saga ni, ẹ i mwẹ emwi ne ọ rhie ne ọmwa. Ma understand, that is a saga, a problem must see, a saga, that is, ẹmwẹ iyobọ ne ọ rhie ne ọmwa vbe ẹdẹ agbe. So avbe emwa na ni vbe guan na, egbe a vbe wẹ iran ban. Ma understand? Egbe a vbe wẹ iran ban. Emwi ne ọ si ẹre ni na guẹ, Aproko Godfather guan vbe notẹ, abi nẹt, abi platform ghẹ, umẹwaẹn. I na wẹ, if you dey put my video, make they write my name. Ọni ọ yi mẹ famous. Ma understand? Eke na ne ọdafọn ẹre vbe ọ ya vbe ọdafọn ẹre gui. Wẹ ma miẹn emwi ne iran gbẹnnẹ ye ovbi ẹre evba. Ani hiwọ, ani hiwọ, ani hiwọ, ani hiwọ, ani hiwọ. Ẹjẹ odi iran vbe uhan egui, de ne iran vbe uhan egui nọ khin. Nọ rre America, iran tie yi. Ovbi Igbo ni nọ gbe ni nọ rre America. Egẹ ni. Nọ da fuen na do ta wẹ, wi yẹn da, ni a da wẹ. Wẹ ma ni okutukutu ni a gbẹ yọ era. Dami, okhuo da nọ sọ okhuo ni. Ẹ rẹ okhuo, ẹ ra gbọn na. Ima ni dẹdẹ gu ẹguan, ighẹ wo ovbi a mimi nọ, ovbi a yi ighẹ. Uyinmwẹ dan. Mẹ ovbi ọgha nọ bẹdẹ. Uyinmwẹ dan nọ sẹ. Ọgha nọ, Dami, nọ ni te tutu kọ, nu wẹ, nọ mẹ problem. Ni gu ẹguan, ni gu ẹguan ye. Ima ni gu ayẹ mọ ovbi ọkhan ni. Ima ni guan yọ. Ọ ni gha biẹ ni kpi sẹn. Ọ ma stop. Ọ ni gha biẹ ni kpi sẹn. Ọ ma stop. Okhuo dan nọ sẹ. Okhuo dan nọ sẹ ẹ nọ. Ọmọ ne ọ ye eke ne amẹ na gbe, ọ ma ye eke ne obẹ na ka, okhuo ni hin. Ma bẹ wa nọ ya te bring your account. Wa nọ ya te bring your account. Make you support you. In you born. Wa bọ, na wa bọ, ovbi ọkhan ni ye emwi dan. Una wey go dey, uncle, listen, listen, listen. Dawla, why I talk to you, madam? Madam, why I talk to you? Na you. Why I tell you, why I tell you, madam? Why I tell you? Una wey go dey give that Korah, say he take gift o, take gift o, na dey put am for bad thing. That Korah is a bad woman. I no wan come talk to am. E get the time when I come talk to am, I just dey look am first. The day when I come talk to that Korah, you go know say na person come talk to am. I dey see all of una single mother wey una dey clap follow am. Una dey clap follow am. That small girl wey una go talk better word to. Una go tell better word. So, Osalobua, Osalobua. No forget that one matter. Nọ kie ẹdẹ nẹ na. Ije. Ne da dọghẹ hẹn ne gbe ya o vbe webo na. Ije. The platform ni ma la e na. Mama. Ne da dọghẹ ni tell me, mama. Emwi ne, mama. Ighe platform ni. Ighe ne ma do vbe webo. Mama, ni tell me, mama. Iye mẹ nu ta. Ma bẹ ma guan sin na, eh? Sometimes do onu we video, onu we video. Uma unu guọ ma guan. Ni mẹ ke guan sin, brother. Damiọ, ni mẹ ke guan sin. Ni mẹ ke guan sin, wẹ mu miẹn ẹbọ unu mwẹ. Ọni ọmọ na koko. Damiọ, wẹ gi mẹ gu wẹ guan nia. Fún ọkpa vbe presenter gu wẹ guan sin. Iran a tie ẹbọ nọ ma ni. Damiọ, gu mẹ gu wẹ guan. A tẹmwẹ ba, a rhie ẹbọ tẹ. Wẹ miẹn mwẹ ọkpa sin ni mẹ na tie ẹbọ. Mo dia negi, iye Damiọ. Wẹ ẹmwẹ sọrọ ne wẹ ta mẹ sin, ya ti reply wẹ with an first nation. Zẹ ọmọ ne ọ mwẹ wain ne imẹ hin. Ẹ mẹ na ye du wẹ isin ne ima gha guan. Maybe ima guan khian sin na, Osanobua mwẹ a arrest wẹ ban. Ọ gha arrest wẹ, wẹ do mwẹ emwi ya ne imẹ ta, u do ya tota, ọ wa tota na wẹ, ọni ọ sẹ egbe sẹ, ma gbe 5 hours wa na sin ma wẹ. Ma gbe 5 hours vbe na. Ma wẹ ẹzẹ guan, maybe ẹghẹ ne Osanobua mwẹ ya arrest wẹ nian. Wẹ kpa wẹ na dogbe ya watch video ghe ne imẹ, wẹ gba ru na. U do tota, u do rhie emwi wu wẹ yi.